Adiu, que soi Gaston. E jo que soi Emma. Adiu. Adiu. Bonjour. Adishatz. Jean-Pierre. Jacques. E Philippe. Que vau a visitar ua estacion de produccion d'aiga qui permet de miar l'aiga a près de 50 000 personas. Aquera aiga que vien de 450 mètres de devath tèrra. La sua origina que vien de las Pirenèas. Que contan qu'ua gota d'aiga qui parteish deu pè de las Pirenèas que met 8000 ans tà arribar ací a Gèuna. 8000? 8000 ans. Qu'ei ua sorsa, qu'ei ua resèrva qui data de 30 000 ans. Aquera aiga, qu'avem ua chança extraordinària, qu'ei de ua granda puretat. Ne i a pas nitratas, ne i a pas pesticidas, que cau juste l'aerar, balhar-u drin d'oxigène, e arron que la pòden distribuar sens problèmas a totas las personas. E perqué s'estan aquiu precisament? Lo fèit de las cochas geologicas, qu'avem ua chança, que son hèra pregondas e que pujan ací a 400 mètres deu sòl, causa rara, puishque mei luenh ne's produsís pas, que torna devarar mei, hèra mei baish. E la hicatz en botelha? Ne la metem, ne la hicam pas en botelhas, non. Que i avem pensat, qu'ac cau díser, mes qu'ei un aute tribalh, qu'ei un aute mestièr. Abans, ací, deu còp, qu'èra ua usina tà cuélher lo petròli? Non, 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 non. Qu'a tostemps estat tà l'aiga, lo petròli qu'ei mei luenh, que i a foratges tanben, e que i a usina, mes n'ei pas ací. Ací n'ei pas que l'aiga, qui s'installa quan sabon qu'i avè aiga davant. E lo debit, qu'ei tostemps parièr? Lo problèma de l'òmi, quan utiliza quauquarren, e ben, n'ameliora pas tostemps las causas, e qu'ei vertat que n'avem pas lo mème rendement qu'au debut, lo nivèu que baisha quand mème drin. Tota l'aiga qu'arriba per aqueth tuièu, que puja en haut, on ei aerada e filtrada. Que put! Ouais, perqué put? Aquò qu'ei l'H2S qu'ei contenut dens l'aiga, que l'aeram entà, de còps, entà abaishar la temperatura, entà oxigenar drin l'aiga, pr'amor que, coma arriba deu sossòl, n'ei pas aerada. E que sent l'H2S, lo sofre. E a quin degrats ei l'aiga? Qu'ei a peu près a 30, 31 degrès. E que l'abaishatz a? Oh, pas hèra, 29, 28, 29. Quin distribuitz l'aiga? Qu'avem a peu près 50 000 personas qui van béver d'aquera aiga. Alavetz que se'n vam luenh, que vam a 30, 40 quilomètres d'ací, tà fornir aquera aiga. E tot que demarra d'aquesta estacion de pompatge, enfin, d'estacion de las pompas, que i a tres servicis diferents qui se'n van de cap tà grans castèths d'aiga, qui son a 40 mètres au-dessús deu sòl, dab ua grana resèrva, qui permeten arron de distribuar l'aiga de cap tà las maisons. Bon, ben, adara que vam visitar l'estacion d'epuracion de Samadet, qu'avem vist l'aiga potabla, qu'ei l'aute costat de l'aiga, e l'estacion d'epuracion que vam visitar, qu'ei estada bastida tà poder tractar 1100 personas, la pollucion que pòden produsir 1100 personas. Tot qu'arriba aquiu. E qu'ei tostemps atau en contunh o que s'estanca? Ah, ben, lo debit que fluctua en foncion de las òras deu dia. Ouais. Qu'ei a dir, si vienes espiar ací, per exemple, au moment deu repaish, après, tot lo monde, quan se van, quan va a la vaishèra e tot, e ves que cambia tot a tot moment. Alavetz, donc, aquelas duas pompas que van pompar l'aiga e que la van pujar en aqueste bacin que s'apela, que l'apelam lo bacin d'aeracion. Qu'ei tà aerar? Las aigas usadas que contienen pollucion, d'ua certana faiçon, solida, que vatz véder, e tanben pollucion qui ei liquida, qui ei dissòuta dens l'aiga. E donc, nosauts, la mira qu'ei de préner, d'estocar, de retiéner tota aquela pollucion, que sia solida com liquida. Qu'avem la pompa, duas pompas au hons qui pujan las aigas, qu'arriban a aqueste tamís rotatiu. E donc, totas las impuretats, tot çò de grossièr, tot çò de solide, qu'ac vedem, que demòra blocat sus aquela grilha. En fait, aquò qu'ei un gran bacin dab bacterias qui's van neurir de la pollucion. Com se van neurir de la pollucion, l'aiga, au fur e a mesura, que's va epurar. E quant de litres e pòt contiéner? Qu'a 5 mètres 50 d'aiga. Ne pareish pas, mes qu'ei pregond. Las bacterias, que son urosas, ací, qu'an tot çò, qu'an de qué minjar, que pòden respirar. Qu'avem seleccionat, d'ua certana faiçon, bacterias aerobias, qu'an besonh de l'oxigène tà víver. La particularitat de las bacterias, qu'ei de s'aglomerar las uas a las autras, que's pegan. Qu'apelam aquò un flòc, pas un flòc de flors, mes un flòc de bacterias. Com ei tot aglomerat, qu'a tendéncia a pesar e que pesa mei que l'aiga. Vedetz, çò qui torna pujar, qu'ei tota l'aiga qui ei estada, on avem tirat tota la pollucion. La pollucion dab las bacterias qu'ei caduda au hons. Çò que vem aquiu, qu'ei ua reproduccion de çò qui's pòt passar dens la natura. Si n'avem pas nat estacion d'epuracion, tot aquò que's passaré en un arriu, donc que seré epurat, mes tà epurar en un arriu que destruseish tot. La natura, l'arriu que, sus, sèi pas, sus pas quant de quilomètres, que n'i a pas mei nat de vita, los peishs n'i a pas mei. Vetz, ne vas pas trobar un peish ací, que vas ben trobar vèrmis, d'acòrd, bacterias, d'acòrd, mes pas peish. Que vam véder on va l'aiga tractada, dilhèu, qu'ei completament epurat, eh? Ouais, qu'ei bona. Enfin, bona, pas a béver, mes bona tà l'arriu. C'est-à-dire, ne presenta pas, n'ei pas mei ua miaça tà la vita de l'arriu. N'i a pas mei de pollucion. Ouais, voilà. Enfin, e n'ei pas aiga potabla, i a tostemps la, Oui, oui, c'est pas, ouais, ouais. Mes tà un peish, e en foncion de la dilucion qui pòt aver a l'arriu, ne presenta pas mei un dangièr. Mes qu'ei çò qu'ei? Ben, en fait, qu'ei çò qu'apelam un canau de comptatge, qui permet d'aver, de pagerar, d'aver ua mesura de çò que tornam a la natura. E après, l'aiga que va on? Un còp tirat la pollucion, que l'enviam a un arriu qu'ei acerà darrèr los arbos, que torna trobar lo cicle de l'aiga qui coneishetz, qu'avetz probable estudiat a l'escòla. Mercés hèra. Ben, i a pas de qué, qu'espèri que v'a plasut. Qu'èra hèra plan, qu'avem après hèra de causas. Qu'avem après hòrt de causas. A un aute còp. Sus ÒCtele.